अरे तुमसे बढ़कर दुनिया में, तुमसे बढ़कर दुनिया में न देखा कोई और, जुबां पर आज दिल की बात आ गई। सब दोस्त मित्र होण को इंदर पटेल कोटि कोटि धन्यवाद अदा करी रह्यो। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद कि पिछला एक डेढ़ साल से तम म्हारे झेली रहा है, अन जो तम म्हारा जिना चाव से यूट्यूब का ऊपर देखी रहा है म्हारा वीडियो। आ हा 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 हा, मजा आई गया हो। आजकल तो जहाँ की जगह भी जाऊँ, वहाँ की जगह, मतलब, सब भैया दादा बेन ना, बच्चा बच्ची ना भी म्हारे ओळखी जाए कि ई इंदर पटेल दा है, अन म्हारा वीडियो की तारीफ करे, अन हजू न्यू कहे कि देखजो नया वीडियो मत बनई दीजो हो, अन म्हारो मन असो होए कि नेठो गजर गट्टा हुई जाए, गजर गट्टा हुई जाए, अन म्हारो मन और होए कि और आपका लिए बहुत सारा अच्छा अच्छा वीडियो ना बनाऊं मित्र हुण हूँ। और अभी पिछला कुछ दिन में हूँ तमारे बताऊं कि अभी बहुत सारी जगह हूँ छोटा मोटा स्टेज प्रोग्राम ना भी करीन आयो। अभी जैसे देवास में सिद्धि विनायक रेस्टोरेंट का ऊपर अपनो बहुत गजब को प्रोग्राम है, वहाँ की जगह भी सैकड़ों हजारों की तादाद में दर्शक गण ना ने म्हारी कॉमेडी का आनंद लिया। उका बाद हूँ कोठरी चली गयो थो, कोठरी में भी ओ हो हो हो। अरे तमारे कई बताऊं कि मतलब मैंने क्यो थो नहीं कि विधायक बनूंगा न हार पेरूंगा, वहाँ तो हूँ हार, विधायक फिधायक सब भूली गयो हो दादा। लोग हुण ने कई मन से म्हारो स्वागत करियो है, अन इतरा हार पेराया कि मतलब म्हा ब्याव में नहीं पेराया, म्हारे म्हा ब्याव में तो वो चिलकनियो हार चलतो थो तो वो पेरई दियो। कोठरी में भी म्हारो देवास में, उका बाद में हूँ आगर चली गयो थो, आगर मालवा, हमारा मालवा की राजधानी आगर। वहाँ की जगह पिंटू जायसवाल जी ने, और कम से कम 10-15 हजार दर्शक होगा, कम से कम बतई रियो हूँ हो। वहाँ की जगह भी ईडन गार्डन है और साहब ऐसा आनंद आया। और वहाँ के भी भाई बहन, बच्चा ना, बच्ची ना ने सबने खूब आनंद लिया ने। म्हारे तो तमारे मालूम है, एक कलाकार का लिए जब कदरदान मिली जाए तो उका लिए जिंदगी में और कई नहीं चाहे उके। तो आगर में भी खूब छानी साहब हमने। और उका बाद अभी ताजो ताजो खास गयो हूँ सागोर कुटी। हमारा पीथमपुर का पास में सागोर में मकर संक्रांति को कई मेलो भराय है, कई मेलो भराय है। अरे हजारों हजार दर्शक ना वहाँ की जगह मेलो देखने आए ने वहाँ का उना पंचर ग्रुप वाला दादा ना ने कई प्रोग्राम आयोजित करियो है साहब। दो दिन को 14 ने 15 तारीख को थो न, 14 तारीख का दिन उनने म्हारे बुलई लियो। म्हारे क्यो कि तमाशा हो जाए तो जो यार घणो अच्छो मौको है तो हूँ चली गयो। पर आपके हकीकत बतई रियो हूँ कि आसपास का जितना भी गांव है, मतलब कि अरे साहब, वो खंडवा को हमारो योगेश दा, अन उका कम से कम 50 दोस्त ना, वे आसुखेड़ी को कमल, के. के. मंडलोई, ओ न उका 50 दोस्त ना, अन कुंवरसी का न सागोर न कुटी न, एक दा तो देपालपुर का पास में से हमारी कॉमेडी सुनने का लिए 50 किलोमीटर वहाँ की जगह अई गया। अन फफून न रतवाय न पातलियो न, ओ हो हो हो, गोद गांव न, अरे, मतलब कि म्हारे तो याद ही यही नहीं म्याड़ी का गांव का नाम ना। हजारों हजार दर्शक ना आया, अने उनने कई कॉमेडी करई है म्हा कने, म्हारे भी याद नहीं थी। हूँ जब घर से चलियो, अने एक दादा ना को तो कई हूँ भूली गयो। उनने छोटी सागोर में पहला से फोन कर दियो कि इंदर भैया, तम आई रहा है तो न्या रुकजो। तो छोटी सागोर में उनने हमारा कार के रोकी ने वहाँ म्हारे गुलाब का फूल का हार ना पेराया, कम से कम 15-20 हार पेराया म्हारे गुलाब का फूल का। और हूँ, म्हारो इतना मजा आया कि कदी कोई ने म्हा गांव को होतो कि म्हा लाड़ी जो देखी लेती यो सीन, तो वा भी की देती कि अच्छी जगह परणई हो बाबूजी म्हारे। अन तो वा न्या की जगह रोज न्यूज बक्या करे कि तम मोबाइल में खजा कई कई बक्या करो। अन पर वहाँ म्हारो कई स्वागत करियो छोटी सागोर में। फिर वहाँ से हम कुंवरसी जई पहुँचा। कुंवरसी में भी खूब ढोल नगाड़ा बजाया, हमारा स्वागत में ढोल नगाड़ा बजाया। अब तम मानो चाहे मत मानो, तमारी मर्जी। अब पर वहाँ की जगह, अन फिर वहाँ की जगह से हम जल्दीबाजी थी, हमारे जल्दी सागोर आवणो थो, 9 बजे से 10 बजे तक को कई एडवर्टाइज करियो है हमने, अन कई मजा आया है। और हमार तो हजारों हजार, अन वहाँ का सब धाकड़ बंधु ना ने, मतलब, असी व्यवस्था करी साहब हमारी, अन इतरो इनाम दियो म्हारे, इतरो इनाम दियो कि मने कदी सोच्यो भी नहीं होगो कि यार, मतलब, कि हूँ तो न्यूज मनोरंजन का हिसाब से चली गयो थो, पर दो ही जेब ना फुल कर दिया उनने, दो ही जेब ना फुल कर दिया उनने। म्हा साथ में था, म्हा जेब में से पैसा दे रहा है। तो वो पंचर ग्रुप, न अभी वो सदावल भी चली गयो थो हूँ, उज्जैन का पास में सदावल, वहाँ टंगर ग्रुप, सागौर में पंचर ग्रुप ने वहाँ सदावल में टंगर ग्रुप, ओ हो, साहब, उनने भी आनंद ले दिया हो। अन अभी 11 तारीख का दिन वहाँ की जगह माता पूजन है हमारा सांवेर का आगे, कईं गांव बतायो थो यार, ओहो, ओहो। अबे माँ की जगह हूँ गाम को नाम भूली गयो, अबे ऐन टेम पे गाम को नाम भूली गयो। लो, या असी म्हारी भुलक्कड़पणा की आदत है। हूँ घर से सोची रहा हूँ कि खेते चलांगा तो यो वीडियो बनाएंगा, पर न्या आइन फिर भूली जाऊँ हूँ। पर बहरहाल जो भी हो, म्हारे पूरा भारत का निवासी ना, आज हमारे यो मंदसौर जिलो, अन ई से शाजापुर जिलो न आष्टा आड़ी, तो मतलब है नी, इना इंदर पटेल का वीडियो देखने वाला इतरा दादा ना है, अन इतरा दादा ना है कि कईं बताऊँ, दो तीन जगह से म्हारे फोन आयो कि तमारा फोटो भेजो यार। तम, हन के, म्हा फोटो का कईं करोगा, तम वीडियो में देखी लो। तो कह के नी, थोड़ो ढंग ढांग को फोटो भेज दो, हम तमा मंदिर बनाएंगा। म्हारो मंदिर बनावा भी दादा ना दो एक ने फोन लगायो थो कि यार, आगो तमा मंदिर बनी जाएगो तो न तमार देखी लिया करांगा। तो मित्र हुण, म्हारो मंदिर बनाने की भी जरूरत नहीं है, खाली आप तो अपना आचार विचार अच्छा बदली दो ने म्हारा वीडियो देखी लिया करो। मित्र हुण, जीवन हुणु तो असो हुणु कि अपना कारण कोई दुखी नहीं होए, कोई परेशान नहीं होए, कोई अपनी पीठ पीछे से। खैर, भगवान राम की भी बुराई कर देता था लोग, लेकिन अपना मन में अपने याद होनी चाहिए कि म्हारा द्वारा कोई को मन नहीं दुखे और म्हारा द्वारा कोई को नुकसान नहीं करे। बस इतरो कर लो, अपना माता पिता की इज्जत करो, अपना माता पिता का चरण स्पर्श करो, भाई भाई में प्रेम करो, अन भाभी से भी करो, अन अपनी लाड़ी से सबसे ज्यादा करनो है अपने, नी तो कि फिर मामलो बिगड़ी जाए, मतलब ऐसो है। सबसे ज्यादा, हाँ, सबसे ज्यादा अपने लाड़ी से प्रेम करनो, न उका बाद में फिर मम्मी पापा न घर परिवार में, इनमें आपस में खूब प्यार मोहब्बत होनो चाहिए, असी म्हारी इंदर पटेल की मनोकामना है। और आप सब जितना भी म्हारा मित्र ना, बच्चा ना है नी, तम बच्चा ना, खूब पढ़ाई करया करो। ये मोटू पतलू तो अपन बाद में भी देख्या करांगा। अगर तम अच्छा पढ़ी लिखी जाओगा न अच्छी नौकरी कर लोगा, तो ये मोटू पतलू का तो तम तमान्या काम पे रखी सकता है। कईं ना मोटू पतलू का पछे, स्कूल को आया न बैग फेंके बाद में, रोटा खाए बाद में ने पहला मोटू पतलू चल्लू कर ले, पहला वो गुड्डा गोरिल्ला चल्लू कर ले। तो बच्चा हुण अभी पढ़ाई पे ध्यान दो। ये पढ़ाई करने की उमर है, किसान ना के खेती करने की उमर है। और नौजवान ना के देश निर्माण का लिए अच्छा अच्छा काम करने की जरूरत है। अन सगला के एक खास जरूरत है यूट्यूब पे इंदर पटेल का वीडियो देखने की, तो वी भी अपना सबको देखना है। बाकी अब नवी कहानी लेके, नया वीडियो लेके इंदर अब भी बहुत बड़ी हमारी एक सीरीज भी चालू करने की सोची रहा है हम, इंदर पटेल का स्वयंवर। तो उका लिए हम अभी ऑडिशन भी रखांगा। अब हमारा वीडियो में दूसरा चेहरा ना के भी लाएंगा। आपको कईं विचार है, कमेंट करी नीचे जरूर बताओजो। हूँ एकलो ज फेंक्या करूँ कि और पांच चार आदमी ना के अपना इना वीडियो ना में भर्ती करूँ, या जरूर बताओजो। सबका इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। ये ढिंक चिक कि तुमसे बढ़कर दुनिया में न देखा कोई और, जुबां पर आज दिल की बात आ गई, और क्या खूब आंखें हैं मेरी। आय हाय। सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, कोटि कोटि अभिनंदन आपको।